ہلے بنسا، کنسا مخلوق، بس ہر کس بریک، بنکے کنیک، تینٹ کنے نہ۔ واہ، گچین، گچین۔ سودا کن ہند اتنن۔ پائے خل پٹ بریک، اسہ چٹ ئسے۔ خراب ءُ چٹ ئسے، او دادے ہرا وخت آ کہ بریک تو ہندا سینکر نا پتان دادے کرے گند تروئی۔ دافتے ہرا ٹائما دافتے خولم نا لاب آن، لاب ٹی تخانن تا۔ خولم نا لاب ٹی، خولم نا لاب ٹی ہرادے آ کہ سویل ہلک دادے زو بارفک۔ دا کرے تری دادو جگا خلکنن تا، دا ماسا خلکنن تا زی آ راست مسنے۔ اچھا، سیخا نا سیخا؟ سیخا، شو پاس، انت کہ پاس۔ بنا رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروکاک، دا وخت آ نن بسونن مرجان ٹی ماما شاہ بشخ ئے خنان داڑے، ماما شاہ بشخ سمالانی۔ اونا داڑے چنکو زمینداری ئسے۔ تو نن ہُران کہ موقع غان فائدہ ہرفن، تینا مخلوق ئے قلات نا زمینداری ئے مچہ شان ایتن، چنکو زمینداری ئس کرینے۔ ماما شاہ بشخ، جوڑ اس، تکڑا اس؟ خیریت، جوڑ رب نا تکڑا، جوان خیریت اے، مہربانی، مخلوق آ شکر اے، خیر اے۔ نم جوڑ تکڑا، اللہ نا مخلوق لکھ احسان آکو، کل جوڑ کرم اے۔ کرم، کرم۔ مہربانی، انت، شکر انت اے۔ فصل کرینے خواجہ؟ فصل کرینن، پیماز کرینن، ٹماٹر، واہ واہ۔ او کوٹغ نا ول خلکنن۔ واہ جی واہ، کوٹغ۔ بس ننا ہندادے زمینداری دا ٹائما۔ واہ واہ۔ اچھا، دا ایلو دا، دادے کس پائے دے ئنا دشتار، کس پائک تہ۔ دادے روش گڑدان پانہ نن۔ ہاں جی جی۔ نن پانہ تہ گڑا ایلو امری کہ پار تہ، او ہر کس نا او پین مرضی ہر کس نا، یا او، ہر کس۔ او، جی او۔ اچھا، دانا ہم انت ایلو بجاک چاو کارہ سودا مر۔ الہ سودا مریرہ، دا ریڑی تہ تخرہ، دا خرو پتی کیرہ، سودا کیرہ، بس ہر کس۔ صحیح پاس، صحیح پاس، صحیح پاس۔ تو دا پیماز آتے چکر ئس ہم ای پاو خلین، ایلو دا کہ دافتے چیوہ تخار اخہ وخت مست۔ دافتے تخان، روچہ نا عید آن پد تخان تا۔ جی او۔ داسہ کرے مسنو، ولدا نا کہ ارے دا پد ئنا تو ٹی، سویلی آ تو ٹی کشنہ تا۔ اچھا، سویل ٹی کشرے تا۔ سویل ٹی کشنہ تا۔ اچھا، ولدا راہی کیرے تا۔ راہی کینہ تا۔ مارکیٹ آتیا۔ جی او کارہ، کراچی کہ کارہ، کس کوٹا، منڈی تیا ہر کس نا مرضی ہرانگ کہ دے تا۔ واہ، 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 واہ۔ بھاز گچین۔ پٹاٹہ کتنس جاوہ؟ پٹاٹہ کتنن، داسہ ننا ٹماٹر شروع ءِ بس۔ اچھا، ٹماٹر آک خرن خننگرہ داسہ ہرنہ تا؟ دافتے میڑان دا ٹماٹر ءِ داسہ کریٹ آک اوڑے جگ ٹی تخوکو۔ اچھا، چھٹفین تا اینو۔ اچھا، داسہ اسہ خرن اسہ ایلو اس خننگرہ۔ مسنے۔ دا داسہ اٹ وخت اسکا دا داڑان بنسا کیرے؟ بس بننہ گڑا ہرادے آ کہ یخی ہلک تہ بس چٹک۔ اچھا، موسم کہ اڑسا تینے بس۔ موسم اڑسا بس، ولدا نا دا زو چٹک، پیماز گڑا شروع مریک۔ جی ہو۔ چلو ماشاءاللہ، داڑے دیر ئنا پوزیشن امر ءِ؟ گزارہ مریک؟ دیر داڑے ہندا زہ ئنا دیر ءِ۔ زہ ئنا۔ شیف ای آ دڑک، اوخس گنجائش اف۔ شیف تو دیر ارے تہ دادے کہ شیف ای آ دڑک ولدا توپک۔ بگر کیسنگ آن۔ کیسنگ نا طاقت اف۔ نہ، مست ئنا زمینداری داسہ نا دا مشینکو مست آ دو آ مخلوق و کاریم و مشینک الوس۔ بس مشین تیا داسہ بور خلیرہ و تری پاٹ آکو دا کہ دا زمین تے لنگار کننگ و دا لنگار، ٹریکٹر کیک تا۔ لنگار، ٹریکٹر، ٹریکٹر لنگار خلیکو۔ بس داسہ تیار تہ۔ گڑا چکر اس خلین دا پیماز آتے ہرن، کوٹغ آتا گپ آتے کریس، اوتا ول آتے ہرون۔ جی او چکر خلین، کوٹغاک ہم ول آک ہنادو، خنرے تا تینٹ انتس خنارے، دبو، کمبو۔ اللہ خوش کینے۔ اللہ خوش کینے، لائخ اس بس دادے نن پا مخلوق ئے شان ایتن کہ کوٹغ ننا کرے دا ول ٹی ہم خننگک، بازار ٹی تو سوداغ ہر کس خنک تہ۔ کان چکر ایتے نی ولے ہم خن۔ ای اٹ رومبی کرینن تا داسہ اودے ماس کرینن۔ جیس کڑدئی کریننک ایڑے او اریرک۔ جیس چری خلکنن تے۔ ہاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ داسہ تو تیار مننگ مسنو بس داسہ۔ بس مسنو، مچہ یخی ہلے گڑا دا پکا مرے پن تے، گڑا او صحیح مریک۔ داسکا پن تا خرن ءِ۔ دا دانا تخم امر، دا خواہفرے یا تینا جند ئنا ارے دانا؟ تینا جند ئنا ہم تخنہ، نا پسیچہ کینہ، او ہم غلہ مریک، او ایکان ہم ہتینہ۔ پسیچہ انتے پارہ؟ پسیچہ پارہ ہندادے کہ دانا ماسے کاٹ کینہ، کڈ کینہ تہ ولدا نا بھلن مریک، غلہ کیک۔ پدا ہمو ترکک۔ ہمو ولدا نا ترکک غلہ کیک۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ واہ، گچین، گچین۔ پھل ئس کیک، غلہ کیک۔ اسہ گڑاس ماما شاہ بشخ نے آن پین ہم ہرفو۔ داسہ پیماز نا غٹ تو پیماز نا جند ءِ تو استعمال مریک، دیگ ٹی، کننگ ٹی۔ لیکن دا ایلو پن آک تہ داکہ خننگرہ، دا داڑنا دادے کہ کشان تہ ولدا نا گژغ ءِ تہ کاٹ کینہ رمبی اٹ، پن ءِ تہ کاٹ کینہ، مال تے تینا ایتنہ۔ اچھا، مال تے مال تے کہ میڷ کنیرہ تہ۔ واہ، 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 دا او کاریم ایتک۔ کاریم ایتک۔ گپے کرینہ روش گردان نا۔ ہاؤ۔ ہندادے روش گڑدان ہندادے دا کرے، ولدا نا بسک، ولدا کاٹ کینہ، ولدا ٹپنہ تہ ولدا نا دیرہ، سودا کینہ تا۔ واہ واہ۔ دانا داڑان تے دافتے آن تے دا پن آتیان تے کاریم چا بفک۔ پناک تہ میڷ ننا کنیرہ، اے ہڈاک تہ بارسو ہشنہ تا۔ واہ واہ، مسہ کاریم۔ مسہ کاریم۔ واہ واہ، پناک تہ کرے میڷ تے کے۔ دا کرے ہشنگ کے۔ ہشنگ کے۔ اور دا کرے دا تہٹی دا بج تہ کرے کننگ کے۔ کننگ کے۔ ماما اسہ گڑاس پین کہ دا پیماز تو نن خنان، دافتے ٹی قسم ہم ارے افک، ہٹ قسم ئنا مریرہ؟ قسم بھاز، اسہ امریکئی مریک، او کیک بھلو ماس ئس۔ جیو۔ اسہ پشاوری مریک، سنجاوی مریک۔ جیو، گدرینگسا۔ مطلب بھاز قسم ء۔ بھاز قسم ء۔ ای اسہ بھاز او پنک تا، اسہ سندھی آ بج مریک۔ اچھا، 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 اچھا۔ بھاز یعنی قسم بھاز ء۔ قسم ء پین۔ چلو ماشاءاللہ۔ دادے پہہ مریسہ کہ دا ہرا قسم ء نے تو نے۔ یار ہموخس پہہ مفرہ تا۔ ای کہ پہہ مروکا ایلو کہ ای داخس پہہ مفرہ تا۔ ماما شابش دا پا، دا پت آک ہر جاگہ رندے نا لپس، دا پت ء انت پارہ؟ دادے پارہ جاغن، دادے زیادہ اچ کنیک تے۔ ہیٹ کنیک تے، اچ ہیٹ، انت پتی ء۔ کل آ پت اسے وا؟ پت اسے، دادے کنیرہ دا اچ ئنا بئی۔ اچھا، اچ دادے پسند کیک پین؟ پسند کیک۔ واہ، سلامت مریس۔ اچھا، دا کل آ زمینداری نا ء ماشاءاللہ۔ اون کنا اف۔ نا ہراڑ اسکان ء؟ دا دنگ ء۔ دنگ نا ہرا اسٹ ء؟ اے تلاپ اسکان ء۔ اچھا۔ ولدا دانگ ء۔ او تلاپ ء، داکا دادو، دادو۔ دادے، دادو، دادو۔ دادے۔ دا نا ء۔ نی سمجھہ کل آ انت کرینس تہ پیماز پین۔ پیماز۔ بھلا مڈی نے پیماز ء۔ ایمون تہ ٹماٹر ء۔ آ، ٹماٹر آ منون عزت مند ہروکاک دا کدن کندس او پین۔ جیو، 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 نہ، انت اس دا؟ تول انگور پارہ دادے۔ دا تول انگور ء۔ دا تینٹ خانے۔ اچھا۔ دا ہچ کاریم اٹ بفک، سادہ کنیرہ تے۔ اچھا، اچھا۔ دا تینٹ خرسنے۔ ہاں، ہاں۔ امر ء گڑا بسسنے یا نہ؟ یار خامہ ء دا۔ عزت مند ہروکاک گپ کوٹخ نا ئسکہ، کوٹخ اس خنان ول ٹی، داڑے ہم داسہ اریر، خننگرہ۔ جیو۔ دا داڑے ارے۔ دادے دافتے۔ دادے ول ٹی۔ داسہ ہورک تا استادی اٹ پائک کہ دافتے ٹی جان ارے اف۔ دا تو گڑا شک ٹی ء داسہ، یا لوڑے نا نادی۔ نہ، سٹی لوڑے پتہ نہ، داسکا ہاؤ تو بس خاص خامہ خامہ خننگرہ۔ ہاؤ، دا۔ ہندن کہ کنوئی مرے۔ دا ول ٹی پھل اس دا زیباؤ ارے خنسہ۔ ارے دا پھل آک دادے اسہ کوٹخ ء، اسہ گلو نا پھل، دادے اسہ گلو ء۔ دا اچھا، دا گلو ء؟ گلو، گلو گڑا کتنے؟ کرینے دا دو، کچا ء دا۔ دا دستمبو مریرہ۔ دستمبو۔ اچھا، دستمبو۔ پوشکن مریرہ، گڑا ولدا نا بسیرہ۔ زیباؤ مریک تا۔ گند اس مریک۔ گند اس، جیو، جیو، جیو۔ او مفک۔ نا خیر اٹ ول آکو۔ ہراڑ اسکا؟ دا نم کارہ دا لٹ مچا۔ ہاں، مچا، واہ، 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 واہ۔ دا کرے ماشاءاللہ، شابش کرے، کوٹخ کرینے۔ اچھا، او بنانس کوٹخ آتے ہم دا زو اٹ۔ الے بنسا، کنسا ہم خلوق بس ہر کس بریک، بنک کنیک، تینٹ کنینہ۔ واہ، گچین، گچین۔ سودا کن ہند اتنن۔ اچھا، دا اسہ گڑاس جوان مس کنے یاد بس کہ دا بننہ کہ مخلوق سیلہ خلیک تا خیسن مننگ کے، دا داڑے امر ء نظام داڑے؟ سیلہ والا بیکار ء، ننا کرے دا پیشن نا بھاز جوان ء۔ خشکاوہ نا۔ سیلہ والا کرے بیکار ء، دا خشکاوہ حساب پاس تہ جو پاس تہ۔ ہاؤ۔ دا کہ بس دا جوان مریک۔ دانا ذائقہ مزہ ء۔ واہ واہ۔ سیلہ نن خلپنہ، ننا رواج اف۔ واہ واہ۔ دافتے خولم نا لاب آن، لاب ٹی تخانن تا۔ خولم نا لاب ٹی، خولم نا لاب ٹی ہرادے آ کہ سہیل ہلک دادے زو بارفک۔ او ہو ہو۔ نازرک ء؟ نازرک ء، دا ولدا نا بارک بس۔ اچھا، تو داڑے داسہ ماشاءاللہ دا کردہ غاک نے کرین تو ٹماٹر ء پین؟ جی او، دا ٹماٹر ءِ، دا دا داسکان خرن ءُ، بنانس تا انت؟ ہرافتے؟ دافتے۔ بنان تا اینو بنان تا۔ آ، بس نصیب نا کریٹ آک اودے تخوک ءُ داسہ۔ او نے؟ الے۔ ہاں، داسہ ہرنہ تا گڑا۔ انتئے کہ اینو دافتے کرے، ماما شاہ بشخ بنانے دا ٹماٹر آتے۔ دافتے بنا۔ بس نصیب نا ہیت ءِ داڑے۔ ننا قدرتی قسمت چکا ننے۔ ماما شاہ بشخ چاہو خناس کوٹخ اس۔ یار خناٹ تو جوان ءُ دا۔ کل کچا ءُ۔ داسہ دا خنسہ۔ جیو۔ دا دستمبو سے۔ دا داسہ کچا ءِ دا خرین ءِ دا کہ پوشکن مریک گڑا سخت گچین مریک۔ نما اصول ءِ ہمون۔ او اصول دا۔ اچھا، دا داسہ نا وتاخ ءِ پین گدرینگ۔ دا داسہ وتاخ ءِ، داڑے انت آتے ٹماٹر تے اتینہ، بننہ اتینہ، داڑے کریٹ پر کینہ۔ دا کرے تری دادو جگا خلکنن تہ، دا ماس آ خلکنن تہ زی آ راست مسنو۔ اچھا، سیخا نا سیخا؟ سیخا، شو پاس، انت کہ پاس، کل واہ واہ، خوراک نا خوراک۔ خوراک سبزی نا سبزی۔ ہاں، واہ واہ۔ دادے تہ داکا اگہ یلہ کیس تہ خدا ٹی ہندنو پدینو تھو اسے کہ بس دا اسل۔ دا پدینے داسہ دا خالی آ کریٹ آکو دا خالی آ کریٹ آکو نما، دا پر انگاکو، ہاں۔ پر انگا خالی آتے ڈکانو کہ دا باررے۔ پلاسٹک ٹی ڈکوکو۔ واہ، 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 واہ۔ دا کریٹ آکو اینو کرے پر مسنو، کارہ مارکیٹ آ۔ جی۔ منڈی آ۔ منڈی آ کارہ۔ بھاز گچین۔ دا داسہ بریک کرے، دا زیبا جوڑ کرینرے۔ گاڈی بریک ولدا نا دیک تا قلات ٹی، قلات آن کراچی کہ کارہ۔ اچھا، واہ واہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تڑی دادے کمبو، کوٹخ اس ہلے؟ حالا داسہ، بسم اللہ کن۔ یار، ہنداڑا شک ای۔ او نے۔ نوائے۔ اسہ دیر دا اسہ اسٹ اسہ محمد امین پیری تسہ ہنداڑے چا او بنا جوان انگا تدری۔ بستنے خنسہ کنے ہم دا داسہ خیر داسہ ہم دا کہ ارے بجاک تا بھلونو خنس۔ دا دیر پسہ۔ جیو، جیو۔ بجاک تا تو صحیح ءُ دادے۔ ولے ہنینے۔ ہاں، ہنینے تو صحیح ءِ، بسنگ کہ تو بسسنے بجاک تا ماو۔ ماما شاہ بشخ دا پاتویس کہ دا مرچ ہم تو خلکنس داڑے۔ مرچ ہنداڑے ماس ماس نن تنکو خلکنن، بھاز خلتنن دا نن کننگ کہ۔ ہاں، وتا کہ بس داڑے خننگ۔ جی او، سینکر سر داڑے بھاز حملہ کیک۔ پٹاٹہ نا ہم دشمن ءِ، اچھا۔ ننا نیال آتا ہم دشمن ءِ، اور کرے پالیز نا تو بھاز بے انتہا دشمن ءِ۔ داڑکہ مختلف حرب آتے نن استعمال کرینن۔ اچھا۔ داڑکہ ملائی وڑ اٹ داڑکہ تعویذ ہلکنن، نثار کرینن ڈغارے، ہم دا ٹلپک۔ دا بھاز شومو سہدار اسے۔ اچھا، دا دانا نظر اٹی بھاز تیز ءِ۔ ہاؤ۔ اور گند ٹی ہم بھاز تیز ءِ۔ دا کرو سہدار اسے، دا توار موار اسل بنپک۔ اچھا، غول کرینے۔ ہاؤ، دا گڑا ہم غول کرو۔ یار ایلو کل صلاحیت آتے خدا ہلکنے، یا اسٹ اس تسنے تے۔ اچھا، او، ہندا ٹی ہم تو ننا اسل صفا فصل آتا صفایا ءِ کننگ ٹی بالکل۔ پٹاٹہ خسک، پٹاٹہ نا نقصان، اور داڑکہ اسہ سنکھیا زہر نقصان کیک کنے؟ کنپک داخس، بس اسہ غٹ اس خلک بٹک پٹاٹہ، کوٹرے کھاد کرے، بس ہمن ہم ول ٹی لکھتہ پین، یعنی چا بس نقصان ٹی اونا خیال، نقصان کیک۔ ارٹمیکو دانا کسر ءِ ہرنہ کہ کسر تا ہراکان ءِ، تو اوڑے نن کلچ تار اف موٹر سائیکل نا، دادے جوڑ کینہ نن دام انا مثال اٹ، ہمو کسر آتے اودے نن فٹ کینہ، او کہ بس تو ہندا ٹی اڑنگک، ہلنگک ہم۔ بھاز وخت دا ترتیب ءِ ہم استعمال، لیکن خدا نا مخلوق ءِ دے چٹفنگ۔ داسکان مسہ سینکر بھاز ءِ دا۔ بھاز ءِ، بھاز ءِ۔ داسہ اچھا، دانا دا پت مرے خنسہ دادے۔ جیو۔ دا انت پت خسک بندغ آ خسپک، کس ہلے تہ او پاسے فیت جاگہ اس پت آ تینا خسک۔ نہ، نہ، دا گڑا کپک۔ اونا کرے دادے کہ ہرا وخت آ زمیندار مخلوق کہ دانا خلنگ کہ کوشش کیرہ، تو دا ہرا کہ ہشار آکو او سائیڈ اٹ تہ نرک۔ نرنگ ٹی یعنی تیز ءِ۔ اونا نی سائیڈ اٹ ہن لٹ اس مرے گڑا او پت آتے ٹی تہ خلپہ۔ انتئے کہ پت ٹی دادے ہچ مفک۔ کاٹم ٹی تہ خلکس اسہ لٹ اس بس جاہ تہ ہمودے۔ اور اگہ دانا نی بالکل عین پد اٹ اس، او ناگمان بریک کیک تو ہندا ٹی بندغ لگک ایٹی تہ۔ اچھا۔ گڑا بندغ ءِ نقصان ایتک گڑا نقصان ایتک۔ جی او، بھاز خطرناک ءِ، پت اسے تہ ہم بھاز خطرناک ءِ۔ پت علاج ملاج سٹیم گڑا سٹری اف بنگن۔ جی او، دا پائے خلپٹ بریک۔ اسہ چٹ اسے۔ خراب ءُ چٹ اسے، او دادے ہرا وخت آ کہ بریک تو ہندا سینکر نا پت آن دادے کرے گند تروئی ءِ۔ گڑا ختم مریک۔ براہوئی نا اسہ ننا آزموندہ اسے۔ او ہو۔ جی او۔ مست ئنا تو ہندا اسو علاج آک، اینو پگہ جدید دور ءِ، انگریزی ادویات آکو۔ عزت مند اوروکاک، یقیناً نم کہ ارے کماش آتا گپ آتے تو بنگرے۔ گپ دادے کہ ننا علاقہ ٹی کہ ارے الحمدللہ ہرا کہ دا پٹاٹہ، پیماز، پالیز آکو یا کوٹخ و گلو نا شکل اٹ دا کہ ارے صاف انگا دیر آ مریرہ۔ الحمدللہ دا جاگہ نا کہ ارے پدا موسم کہ دا جاگہ نا پٹاٹہ ہم بھاز مشہور ءِ، دا جاگہ نا پیماز نا ہم، اور ہندا وڑ اٹ دا جاگہ نا ٹماٹر ہم تینا مٹ تینٹ ءِ۔ اور بھاز جاگہ نن بننہ کہ دا نالی تا دیتیا مریرہ، ہرا ننا صحت کہ کرے انتہائی مضر و خراب ءُ۔ تو ہندا امید اٹ دا پروگرام ءِ پسند کرورے، بروکا پروگرام اسکان موکل خوانہ، اللہ نا۔